Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm lu kơplah buăl hiôk chơt yua kơ kĕ jei đơ̆ng bơngai nai. Mă lei jrŭ tơ lăm buăl đei 'bôh sơngon kơ akâu jăn kơdih. Đei dôm lu năr buăl hlôh khan kơdih athei băt bơnê. Mă lei chă ưh kơ 'bôh đei tơdrong kiơ 'lơ̆ng rŏ. Trŏ kơ lăm dôm lu kơplah jơhngơ̆m ưh pă đei tơdrong hiôk chơt, lu bơ̆n kăl kơ lăng đêl dôm lu tơdrong hmă đĕch, iĕ yoch hloh, wă kơ băt kơnăl khan tơdrong mơnat ăn đĕch Kră Yang oei ling lang oei hơdai hăm lu bơ̆n. Păng ti Sư oei ling lang chông anhăk lu bơ̆n hlôi kơ dôm trong yak pơmat tat. Năr 'nâu, năr 20 khei 6, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joanna Eccles, kơ̆l 'bai: Dônh pơpôi hiôk hian ăn kơ dôm năr kial hơbŭt. Adrol kơ 'nâu dôm sơnăm, minh 'nu bơngai buăl inh roi khan sư wă jê̆ sơkơ̆t. Inh ưh kơ đei tơchĕng tơdrong tơbăt noh đei pơm kơ inh ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m thoi noh. Kơplah noh inh ưh tim mă đei kiơ lăm ti, păng tơpă lăm jơhngơ̆m, inh kư̆m hơpơi kơ đei thoi sư. Inh đei sơngon na 'bôh đei glăi yua kơ 'nhĕng kơ sư, păng nŏng kơ nhen oei đom lăm tơdrong mơn đei ưh kơ 'lơ̆ng noh hơnơ̆ng. Lăm jơ akŭm krao khan giĕng đơ̆ng rŏng noh, inh krao wơ̆n đĭ đăng ră roi klah song tơdrong mă lu sư đei băt bơnê. Tơpă, inh băt kơdih inh oei kăl kơ pơhrăm hŏk lăi dơ̆ng 'bai pơhrăm gah jơhngơ̆m băt bơnê pă minh wơ̆t dơ̆ng. Kơplah truh tơ inh bơih, inh lăng tơ ala jơ̆ng păng 'bôh 'bar pah chơkhŏ jơk drang ala măt năr. Thoi noh na inh pơma, inh băt bơnê yua kơ 'bar pah chơkhŏ 'nâu. Chơkhŏ inh răt hăm jên tơmam sĕt đơ̆ng lăm điện thoại. Hơbŏ inh kăl kơ bơnê yua kơ jơhngơ̆m pran dah tơdrong jang. Mă lei lăm kơplah noh inh jê̆ gơh tơchĕng truh tơ chơkhŏ, păng tă kơ trŏ kơ tơdrong iĕ yoch noh tă kơ jơ̆ jơ pơtơm blŭng a. Đơ̆ng chơkhŏ, Kră Yang dui inh lĕch hlôi đơ̆ng anih măng mu đơ̆ng lăm jơhngơ̆m inh, păng 'net ăn kơ inh 'bôh tơdrong 'lơ̆ng lăm kơdih dang ei. 'Lơ̆ng hơyă tơpă, kơplah băt khan Kră Yang ling lang gô wă tơ'bơ̆p lu bơ̆n 'bơ̆t trŏ kơ anih mă lu bơ̆n oei. Hơbŏ buăl kư̆m oei lăm jơ năr ưh kơ hơđơ̆ng, ưh kơ đei 'bôh yua kơ đơ̆ng tơdrong kiơ wă đei hiôk chhôk. Hơbŏ buăl oei lăng tơ ala jơhngơ̆m trăp păng tơchĕng, ưh kơ băt layơ kơdih wă yak hlôi đơ̆ng tơdrong 'nâu. Tơdah thoi noh, athei pơlong apinh Kră Yang tơ'bôh kơ buăl 'bôh dôm lu tơdrong 'lơ̆ng rŏ mă Sư đei pơm kơ buăl. Pơjuăt lăng dơ̆ng, pơjuăt băt bơnê, yua kơ kơplah bơ̆n 'blŏk dơ̆ng dôm lu tơdrong tih hloh Kră Yang đei pơm bơih, hơmĕng gô pơtơm lăng 'bôh, mă khan lăm dôm kơ năr măng mu hloh. Kơplah tơdrong arih oei hiôk hơđơ̆ng, athei dônh pơpôi dôm kơ jơ 'blŏk 'lơ̆ng rŏ wă 'măn kơ dôm lu năr kial hơbŭt. Nhen thoi bơngai nai ngăl pơma gah tơdrong mong 'măn kơ dôm kơ năr pơmat tat. Buăl kư̆m gơh mong 'măn minh tơdrong mơnat ăn đĕch, jơ̆ lu tơdrong dôm wơ̆t Kră Yang đei dŏng tơgŭm pơklaih păng tơl tơwih nơ̆r buăl. Athei chih răk, kơplah buăl ưh pă đei tơchĕng kơ tơdrong kiơ 'lơ̆ng, lei trŏ kơ dôm lu tơdrong chih răk 'noh gô tơ'blŏk kơ buăl 'blŏk. Kră Yang ling lang 'mêm kơ buăl, păng Sư ưh kơ layơ weh ataih đơ̆ng buăl. Kon pơlei Israel sơ̆ kư̆m đei tơ'bơ̆p kơ tơdrong 'noh. Đơ̆ng rŏng kơ lu sư tơbral wih brŏk tơ Kră Yang, păng krao apinh Sư dŏng tơgŭm lăm tơdrong tơblah hăm bơngai Philistin. Kră Yang đei ăn kơ lu sư kĕ jei. Na 'blŏk Samuel pơdơ̆ng minh pôm tơmo 'blŏk hơdơ̆r păng krao anăn 'noh Êbênêser, sư khan Kră Yang đei tơgŭm lu bơ̆n truh tơ âu. Samuel 1 chăl 7 trong 12. Kon pơlei pơla Kră Yang chăl sơ̆ đei pơm tơdrong 'noh. Lu sư pơdơ̆ng tơdra tơmo 'blŏk hơdơ̆r wă 'blŏk răk bơnê kơ Kră Yang rim wơ̆t Sư bơ̆ jang. Pơtao Đavit kư̆m thoi noh, sư đei pơtơm lu hơri sô lăm tơdrong ơh sơ'ngon. Mă lei đơ̆ng kơ noh đei tơplih tơ nơ̆r ư-ang kơplah ƀlŏk dơ̆ng tôm tơdrong jang mơsêh hlĭch Kră Yang đei pơm kơ sư. Lăm Hơri Sô chăl 77 trong 10 truh trong 12 sư chih: Inh khan, âu bơih pơmat tat kơ inh, ti 'ma Kră Yang tih hloh tơplih bơih. Inh tơƀlŏk dơ̆ng kơ dôm tơdrong jang Kră Yang, inh ƀlŏk dơ̆ng kơ lu tơdrong mơsêh hlĭch Ih pơm sơ̆, inh kư̆m gô tơchĕng kơ dôm tơdrong Ih pơm bơih. Păng oei tơchĕng kơ lu tơdrong jang hlĭch Ih noh. Ưh kơ sĭ ƀlŏk răk đĕch, lu bơ̆n kư̆m kăl kơ ră roi gah tơdrong pŭn hiôk Sư. Kơplah buăl roi dơ̆ng dôm lu tơdrong Kră Yang đei pơm, buăl đei pơlung tơgŭm bơngai nai, păng kơdih lu sư kư̆m gô jơ̆ bơngai tơƀlŏk kơ buăl kơplah buăl hiơt kơ bơnê kơ Sư. Ƀlŏk dơ̆ng dôm lu tơdrong kiơ Kră Yang đei pơm kơ buăl gô đei jơhngơ̆m băt bơnê, păng jơhngơ̆m băt bơnê jơ̆ minh tơmam tơblah gah bơhngol, ba ăn tơdrong hơđơ̆ng lăm bơhngol. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Philip chăl 4 trong 6 truh trong 7 chih: Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei iĕm athei krao khan apinh Ƀok Kei-Dei wei lăng, păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh na Ƀok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng bơ̆n gơnang kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih đĕch, bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. Kră Yang ưh kơ chông buăl năm lăm teh đak 'nâu na wă achăng buăl minh puăt. Hơpơi apinh Kră Yang tơgŭm buăl chă ƀôh dơ̆ng dôm lu tơdrong ƀlŏk rơngơp, ôn jrŭ lăm tơdrong mơnat ăn đĕch Sư, wă tơgŭm buăl hlôi kơ dôm trong yak pơmat tat. Păng tơdah buăl oei ƀơ̆t tŏk bŏk kial hơbŭt, athei krao apinh Kră Yang rei lăm jơhngơ̆m buăl dôm kơ hơdah đơ̆ng tơdrong hiôk chơt. Athei ăn tơdrong hơmĕng anih Sư glơng buăl tŏk, păng chông anhăk buăl yak gah hơdah. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Kră Yang ơi, đei kơplah jơhngơ̆m kon nhen hrĕng kro, chă ưh kơ ƀôh tơdrong kiơ 'lơ̆ng rŏ wă bơnê kơ Ih. Mă lei Ih oei kĕ chơ̆n tơƀlŏk kơ kon ƀlŏk dah tơdrong mơnat ăn đĕch Ih, đơ̆ng dôm kơ tơdrong iĕ yoch hloh mă Ih ling lang bơwei kon. Apinh pơih măt kon, wă kơ kon ƀlŏk dơ̆ng dôm tơdrong jang tih hloh Ih đei pơm. Păng ăn kơ jơhngơ̆m kon ƀĕnh blai jơhngơ̆m băt bơnê pơjơ̆r kơ Ih. Apinh ăn kơ kon tơdrong hiôk hian truh đơ̆ng Ih, wă kơ kon dơ̆ng kơjăp mă khan oei ƀơ̆t tŏk bŏk kial hơbŭt. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mă khan buăl oei tơyơ lăm trong yak năm đunh kơjung đơ̆ng tơdrong arih, tŏk bŏk dôm kơ năr hơđơ̆ng dah lăm chăl măng mu, athei pơtơm hăm minh tơdrong iĕ yoch đĕch. Minh tơdrong mă buăl bơnê, noh rŏ lăng jơ̆ hơdah dang tŏ pơgê hrôih, minh pôm pơkao 'lơ̆ng cheng trong, dah minh trong nơ̆r apinh jet. Mưh lăp, trŏ kơ đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ yoch noh, tơdrong hiôk chơt gô đei ƀôh dơ̆ng, păng buăl gô băt kơnăl, Kră Yang oei ƀơ̆t noh. Sư ưh kơ layơ achăng buăl, athei ăn jơhngơ̆m băt bơnê pơih trong kơ tơdrong hơđơ̆ng mơ̆t, păng athei lui khan Kră Yang oei pơm tơdrong 'lơ̆ng hloh kơ buăl, mă khan buăl oei tơ anih ayơ hĭ. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.